ᱠᱟᱹᱦᱱᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱵᱟᱹᱭᱨᱤ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ? ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟᱭ ᱟᱨᱥᱤ ᱢᱟᱱᱰᱤ᱾ ᱯᱷᱟᱹᱜᱩᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟ᱾ ᱦᱟᱞᱮ ᱜᱮ ᱩᱪᱪᱚ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢᱤᱠ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱮᱱᱟ ᱯᱨᱮᱠᱴᱤᱠᱮᱞ ᱮᱢᱟᱱ ᱪᱮᱛᱟᱛ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱤᱱᱤᱰ᱾ ᱯᱨᱮᱠᱴᱤᱠᱮᱞ ᱮᱢᱟᱱ ᱪᱮᱛᱟᱛ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱤᱱᱤᱰ ᱮᱢ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱥᱠᱩᱞ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱢᱟᱹᱭ ᱛᱟᱠᱚ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱩᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭ ᱟᱨ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱮᱢᱟᱱ ᱦᱚᱸ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱚᱦᱰᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱚᱠᱛᱚ ᱨᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱯᱮᱭᱟ ᱜᱟᱛᱮ ᱟᱛᱮ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱟᱱ ᱚᱠᱛᱚ ᱥᱩᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭ ᱥᱟᱶ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱟᱱ ᱚᱠᱛᱚ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱫᱚ ᱴᱟᱦᱨᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱜᱮᱠᱚ ᱰᱷᱮᱨ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱰᱷᱮᱨ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱠᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱚᱢᱟ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱠᱚ᱾ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱛᱮᱜᱮ ᱛᱤᱨᱮ ᱪᱚ ᱵᱮᱨ ᱫᱚᱭ ᱦᱟᱹᱥᱩᱨᱮᱱ, ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱟᱣᱫᱟ᱾ ᱧᱮᱞ ᱧᱮᱞ ᱛᱮ ᱧᱩᱛᱟᱹᱛ ᱟᱬᱜᱚ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱟᱯᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱠᱟᱱ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱢᱟᱹᱭ ᱛᱟᱠᱚ ᱦᱚᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱟᱦᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱥᱮᱫ ᱠᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱞᱟᱦᱟ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ ᱠᱚ ᱚᱱᱟ ᱵᱤᱨ ᱜᱟᱡᱟᱲ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱥᱮᱫ ᱜᱮ᱾ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮᱠᱚ ᱫᱟᱱᱟᱝ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱢᱟᱹᱭ ᱛᱟᱠᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱟᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱟᱭᱳ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱟᱠᱚ ᱜᱟᱹᱦᱤᱨ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱛ ᱨᱮᱠᱚ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱯᱟᱲᱟ ᱯᱩᱲᱥᱤ ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱛᱚᱞᱟᱥ ᱵᱟᱲᱟ ᱞᱮᱫ ᱵᱟᱝ ᱪᱮᱛᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱠᱳᱱᱳ ᱴᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱠᱟᱹ ᱛᱮᱜᱮ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱫᱚ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱵᱟᱲᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱢᱟᱹᱭ ᱛᱟᱠᱚ ᱟᱯᱟᱱ ᱟᱹᱯᱤᱱ ᱚᱲᱟᱜ ᱛᱮᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱩᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱚᱞᱚ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱶ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱡ ᱟᱭᱳ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱠᱩᱠᱞᱤ ᱠᱤᱱ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱢᱟᱹᱭ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱚᱞᱟ ᱜᱚᱴᱟ ᱞᱮ ᱯᱟᱸᱡᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾" ᱥᱩᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱜᱟᱛᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱹᱫᱤᱧᱟ᱾" ᱟᱭᱳ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱡᱩᱫᱤ ᱜᱟᱛᱮ ᱴᱷᱮᱱᱮᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱦᱚᱴᱚ ᱟᱠᱟᱫᱟ? ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱢᱤᱫ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧᱟ, ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱟᱸᱜᱟ ᱠᱮᱫᱟ᱾" ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱥᱩᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭᱟᱜ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱫᱤᱱ ᱫᱟᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱟᱭᱳ ᱵᱟᱵᱟ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱛᱚᱜᱼᱟ? ᱟᱭᱳ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱢᱟᱹᱭ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱞᱚᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾" ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱯᱟᱱ ᱟᱹᱯᱤᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱠᱚ ᱵᱟᱹᱭ ᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱛᱟᱠᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱠᱟᱹᱣᱰᱤ ᱢᱮᱱᱮᱡᱽ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱩᱱ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱰᱩᱞᱩᱝ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱟᱛᱮ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱥᱟᱞᱚ ᱟᱡ ᱫᱟᱹᱭ ᱛᱮᱭᱟᱝ ᱟᱹᱛᱩ ᱥᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱚᱦᱰᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱚᱦᱰᱟᱭᱮᱱᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱚ ᱮᱠᱞᱟ ᱦᱚᱯᱚᱱ, ᱠᱤᱥᱟᱹᱱ ᱦᱚᱯᱚᱱ, ᱧᱮᱞ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱮᱥᱮᱞ ᱩᱥᱩᱞ, ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱛᱷᱚᱠ ᱨᱮᱱ ᱵᱟᱝ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱛᱷᱚᱠ ᱨᱮᱱ ᱯᱟᱹᱴᱷᱩᱣᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱᱟᱜ ᱪᱩᱨᱤᱛ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱦᱟᱨᱟ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱡᱩᱣᱟᱹᱱ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮ ᱚᱠᱟ ᱨᱩᱢᱩᱭ ᱛᱟᱠᱮᱨ ᱞᱮᱱ ᱨᱮᱪᱚᱝ, ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱮᱥᱮᱞ ᱩᱥᱩᱞ ᱠᱟᱭᱨᱟ ᱯᱚᱦᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱥᱩᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭᱟᱜ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱨᱮᱭ ᱩᱱᱩᱢ ᱜᱚᱫ ᱮᱱ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱢᱚᱱᱮ ᱵᱟᱝ ᱛᱷᱤᱨ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱭ ᱨᱮ ᱢᱚᱦᱰᱟ ᱮᱱᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱞᱚ ᱫᱟᱹᱭ ᱛᱮᱭᱟᱝᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ᱾ ᱮᱫᱮᱞ ᱜᱷᱩᱴᱩ ᱥᱟᱞᱚ ᱫᱟᱹᱭ ᱛᱮᱭᱟᱝᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱵᱟᱹᱥᱭᱟᱹᱢᱚᱜ ᱛᱮᱜᱮ ᱠᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱩᱢᱤᱭᱟᱜ ᱱᱟᱣᱟ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱮᱫ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱠᱩᱰᱟᱹᱢ ᱨᱮ ᱰᱩᱞᱩᱝ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱣᱟ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚ ᱵᱚᱞᱚᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱵᱚᱞᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱟᱡ ᱟᱭᱳ ᱵᱟᱵᱟ ᱴᱷᱮᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱝᱢᱟ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱥᱩᱜᱤᱭᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱭᱟ᱾ ᱥᱩᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟ ᱜᱮᱭ ᱵᱟᱯᱞᱟᱭᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱟᱣᱟ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱟᱡ ᱟᱭᱳ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱯᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫ, ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱹᱱᱩᱢ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱛᱮᱞᱮ ᱛᱟᱲᱟᱢ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱯᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱯᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ᱾" ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱠᱩᱰᱟᱹᱢ ᱨᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱮᱫ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱰᱩᱞᱩᱝ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱟᱛᱳ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱪᱟᱹᱵᱤ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱡᱟᱣᱨᱟ ᱜᱚᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱰᱚ ᱠᱟᱨᱠᱷᱟᱱᱟ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱟᱞᱚ ᱟᱡ ᱫᱟᱹᱭ ᱛᱮᱭᱟᱝ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱥᱟᱞᱚ ᱠᱤᱱ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱛᱟᱠᱚ ᱯᱮ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱯᱟᱨᱠᱚᱢ ᱨᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱟᱠᱟᱱ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚ, "ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱯᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱧᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮᱯᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾" ᱱᱚᱛᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱡᱩᱠᱛᱤ ᱵᱩᱫᱽᱫᱷᱤ ᱛᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱟᱹᱛᱩ ᱠᱚ ᱵᱷᱮᱡᱟ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱵᱷᱮᱡᱟ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱥᱟᱝᱰᱤ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱵᱚᱨ ᱮᱢᱚᱜ ᱡᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱟᱣᱟ ᱯᱮᱲᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱡᱚᱲᱟᱣᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱟᱢᱨᱮᱱ ᱯᱩᱱᱭᱟ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱛᱮᱠᱚ ᱟᱯᱚᱛᱛᱤ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱥᱟᱥᱟᱝᱰᱤ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱢᱚᱬᱮ ᱦᱚᱲ ᱟᱛᱮ ᱮᱫᱮᱞ ᱜᱷᱩᱴᱩ ᱛᱮ ᱛᱩᱨᱟᱹᱛ ᱜᱮᱭ ᱥᱮᱴᱮᱨᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱛᱚᱨᱟ ᱥᱟᱥᱟᱝᱰᱤ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟ ᱫᱚ ᱮᱜᱮᱨᱮ ᱮᱦᱚᱵ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱮᱸᱜᱟᱛᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱟᱹᱲᱤᱭᱟᱹ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱫᱤᱱ ᱠᱚᱥᱮ ᱱᱚᱛᱮᱭᱟᱹᱧ ᱯᱮ, ᱮᱸᱜᱟᱛᱤᱧ ᱮᱢ ᱠᱟᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ᱾" ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱨᱳᱦᱮᱫ ᱮᱜᱮᱨ ᱠᱚ ᱫᱷᱩᱨᱟᱹᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱮᱫᱟᱞ ᱱᱮᱵᱟᱝᱟ ᱮᱜᱮᱨ ᱨᱳᱦᱮᱫ ᱛᱮ ᱥᱳᱨᱜᱳᱞ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱰᱚ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱫᱮᱞ ᱜᱷᱩᱴᱩ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱥᱟᱥᱟᱝᱰᱤ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟ, ᱟᱯᱮ ᱫᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱟᱞ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱞᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱢᱨᱮᱱ ᱦᱚᱯᱚᱱ, ᱟᱢᱨᱮᱱ ᱠᱩᱢᱵᱽᱲᱩ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚᱧ ᱥᱟᱵ ᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱢ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱤᱫᱤ ᱠᱚᱛᱟᱢ, ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱞᱮ ᱫᱟᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱢᱟ᱾" ᱵᱤᱧ ᱥᱟᱲ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱯᱷᱚᱸᱥᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱟᱲ ᱵᱤᱧ ᱠᱚ ᱠᱩᱴᱵᱩᱨ ᱮᱱᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱛᱟᱠᱚ ᱫᱚ ᱥᱟᱥᱟᱝᱰᱤ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱚ ᱡᱤᱢᱢᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱫᱮᱞ ᱜᱷᱩᱴᱩ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱛ ᱫᱚᱧ ᱡᱤᱢᱢᱟᱹ ᱟᱫ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱟᱞ ᱛᱚᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱢᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱚᱢ, ᱟᱨᱮᱢ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚᱜᱮ ᱟᱢᱮᱢ ᱵᱩᱡᱟ᱾" ᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱥᱟᱝᱰᱤ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱟᱛᱮ ᱟᱹᱛᱩ ᱛᱮᱭ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱟᱹᱜᱩᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱥᱩᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ ᱡᱷᱚᱝᱜᱚᱞ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱛᱷᱟᱱᱟ ᱨᱮᱭ ᱰᱟᱭᱨᱤ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱛᱟᱠᱚ ᱯᱮᱱᱮ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱛᱷᱟᱱᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱛᱚᱞ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱥᱩᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭ ᱟᱯᱟᱛ ᱡᱷᱚᱝᱜᱚᱞ ᱥᱟᱥᱟᱝᱰᱤ ᱠᱩᱞᱦᱤ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱵᱟᱲᱮ ᱵᱩᱴᱟᱹ ᱨᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱫᱚᱨᱵᱟᱨᱮ ᱦᱚᱦᱚ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱫᱚᱨᱵᱟᱨ ᱰᱟᱹᱦᱤ ᱨᱮ ᱮᱫᱮᱞ ᱜᱷᱩᱴᱩ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱥᱟᱶ ᱱᱟᱣᱟ ᱯᱮᱲᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱨᱤᱦᱤᱴ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱛᱳᱲᱡᱳᱲ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱱ ᱵᱮᱥᱤᱨ ᱵᱷᱟᱜᱽ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱮᱫᱮᱞ ᱜᱷᱩᱴᱩ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱳᱞᱠᱟᱛᱟ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱴᱷᱮᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱢᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱨᱮᱠᱚ ᱜᱚᱴᱟ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱛᱟᱞᱟ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱨᱟᱭᱵᱟᱨ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱦᱚᱸᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱮ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱴᱩᱝᱠᱤ ᱦᱟᱹᱨᱩᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱷᱟᱸᱜᱚᱲ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱳᱱᱳ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱛᱷᱟᱛ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾" ᱨᱟᱭᱵᱟᱨ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱡᱳᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱮᱫᱮᱞ ᱜᱷᱩᱴᱩ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱥᱟᱶ ᱯᱮᱲᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱟᱞᱚ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫᱚᱜ ᱢᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾" ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱠᱮᱫᱟᱭ᱾ ᱥᱟᱥᱟᱝᱰᱤ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱦᱟᱲᱟᱢᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱮᱫᱮᱞ ᱜᱷᱩᱴᱩ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱥᱟᱶ ᱯᱮᱲᱟ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱤᱦᱤᱴ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱟ᱾ ᱩᱴᱷᱛᱤ ᱵᱚᱭᱮᱥ ᱨᱮᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱛᱟᱠᱚ ᱵᱟᱝ ᱵᱩᱡᱽ ᱛᱮᱠᱚ ᱠᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱫ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱠᱩᱲᱟᱹᱭ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾" ᱱᱚᱛᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱟᱯᱟᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱦᱟᱲᱟᱢ, ᱤᱧᱤᱡ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱛᱷᱟᱱᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱛᱚᱞ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱢᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱭ ᱛᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱮᱫ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱞᱚᱞᱚ ᱢᱮᱲᱦᱮᱫ ᱨᱮ ᱫᱟᱜ, ᱢᱮᱲᱦᱮᱫ ᱨᱮ ᱫᱟᱜ ᱫᱩᱞ ᱠᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱢᱚᱪᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱵᱟᱢ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱫᱳᱥ ᱟᱠᱟᱫᱟ? ᱱᱚᱣᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱦᱚᱪᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱚᱠᱛᱚ ᱨᱮ ᱠᱟᱹᱣᱨᱟᱹᱣ ᱮᱦᱚᱵ ᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱛᱷᱤᱨᱚᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱴᱷᱤᱠᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱱ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱦᱟᱲᱟᱢ, ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱵᱟᱹᱵᱩᱣᱟᱜ ᱟᱜᱟᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱩᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱜᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱥᱟᱶ ᱜᱮ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱱᱟᱯᱟᱭᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱛᱟᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮᱠᱚ ᱟᱯᱚᱛᱛᱤ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱱ ᱴᱮᱱᱴᱮ ᱧᱩᱛᱩᱢᱟᱱ ᱦᱚᱲᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱦᱟᱲᱟᱢ, ᱠᱮᱵᱚᱞ ᱢᱟᱛᱨᱚ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱮᱥᱠᱟᱨ ᱫᱚᱭ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱯᱮ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱦᱚᱸ ᱛᱚ ᱠᱚ ᱟᱯᱚᱛᱛᱤ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸ ᱛᱚ ᱛᱷᱟᱱᱟ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱡᱚᱫᱤᱭᱳ ᱧᱤᱨ ᱟᱠᱟᱫᱟᱭ, ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱛᱚ ᱟᱯᱚᱛᱛᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱪᱮᱸᱜᱽᱱᱟᱢᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱩᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭᱟᱜ ᱴᱷᱟᱶ ᱫᱚ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱴᱷᱮᱱ᱾ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱟᱯᱟᱛ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱦᱟᱲᱟᱢ, ᱤᱧᱤᱡ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱟᱯᱚᱛᱛᱤ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱷᱟᱱᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱛᱚᱞ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱮᱢᱮᱱ ᱛᱮᱭᱟᱜ, ᱤᱧ ᱨᱮᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱᱮ ᱠᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱤᱧᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱥᱟᱶ ᱥᱩᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭᱟᱜ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱢᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱟᱨᱫᱟᱥ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱴᱟᱱᱟ ᱦᱤᱪᱲᱟᱹ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱨᱟᱭᱵᱟᱨ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱫᱚ ᱮᱫᱮᱞ ᱜᱷᱩᱴᱩ ᱠᱳᱞᱠᱟᱛᱟ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱠᱚᱲᱟ ᱥᱟᱶ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱢᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ ᱵᱟᱨᱮ ᱵᱟᱨᱮ ᱞᱟᱹᱭᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱪᱩᱠᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱨᱟᱭᱵᱟᱨ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱚᱨᱟ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱱ ᱴᱮᱱᱴᱮᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ, ᱟᱨ ᱫᱤᱱ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱨᱤᱥᱠ ᱠᱚᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭᱮ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ? ᱛᱷᱟᱱᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱛᱚᱞ ᱤᱫᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱢᱟ ᱛᱚᱞ ᱥᱟᱺᱰᱤ ᱥᱤᱢ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱨᱟᱹᱜᱤ ᱴᱷᱤᱠ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱚᱠᱚᱭ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱺᱜᱤᱵᱷᱟᱨ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭᱮ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟᱭ? ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱜᱷᱚᱴᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱦᱟᱲᱟᱢᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱮᱠᱮᱵᱟᱨᱮ ᱯᱷᱮᱞᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱴᱮᱱᱴᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱟᱨ ᱟᱹᱛᱩ ᱢᱚᱬᱮ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱟᱦᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱢᱚᱬᱮ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱛᱤ ᱞᱟᱦᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭᱴᱟᱜ ᱮᱢ ᱞᱟᱦᱟᱭᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱚᱠᱚᱭᱴᱟᱜ ᱮᱢ ᱛᱟᱭᱚᱢᱮᱭᱟ? ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱛᱟᱠᱚ ᱦᱚᱸ ᱟᱯᱚᱛᱛᱤ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱮᱫᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱯᱷᱮᱞᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱦᱟᱲᱟᱢᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱴᱮᱱᱴᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱴᱷᱟᱶ ᱨᱮᱜᱮ ᱫᱟᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱯᱷᱟᱹᱜᱩᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟ 20 ᱢᱟᱹᱦᱤᱛ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱚᱧᱪᱚ ᱵᱚᱱ ᱛᱮᱭᱟᱨᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱚᱧᱪᱚ ᱨᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱚᱬᱮ ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱛᱤᱸᱜᱩᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱩᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭ ᱟᱡ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭᱴᱟᱜ ᱮ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱭᱟ, ᱩᱱᱤᱴᱟᱜ ᱜᱮ ᱵᱟᱦᱟ ᱢᱟᱞᱟᱭ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱤᱱᱟᱹ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱵᱚᱱ ᱪᱩᱠᱟᱹᱣ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱛᱳ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱟᱯᱚᱛᱛᱤ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱪᱮᱸᱜᱽᱱᱟ ᱧᱚᱜ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚᱫᱚ, ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱢᱚᱧᱪᱚ ᱨᱮᱜᱮ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱟᱯᱟᱪᱟᱜ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱜᱚᱴᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱩᱫᱽᱫᱳᱜᱽ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱟᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱ 20 ᱢᱟᱹᱦᱤᱛ ᱯᱷᱟᱹᱜᱩᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱢᱚᱧᱪᱚ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱢᱚᱬᱮ ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱢᱩᱫᱽᱨᱮ ᱥᱩᱜᱤ ᱢᱟᱹᱭᱟᱜ ᱛᱤᱛᱮ ᱪᱷᱟᱛᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱦᱟ ᱢᱟᱞᱟ ᱟᱨᱟᱣ ᱧᱮᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱛᱟᱲᱟᱜ ᱨᱮᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱤᱛᱟᱹ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱤᱭᱩᱴᱤᱭᱩᱵᱽ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱞᱟᱭᱤᱠ, ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ, ᱥᱮᱭᱟᱨ, ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱥᱟᱶᱦᱮᱫ ᱦᱟᱨᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱮ ᱤᱛᱟᱹ ᱯᱟᱛᱷᱟᱢ ᱜᱚᱲᱚ ᱮᱢᱟᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ Your subscription is to help to your Santali language.